On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa pou tout moun ki ka kouté lèson-la, moun ki ka kouté-y, mé ki ka fè-y osi. Nou ka kontinyé étid niméwo 5 la. É pou jòdijou, lendi 29 jwiyé 2024, nou kay vwè on bougonné pli fò ki on kriyé. Sé on kèsyon ki pozé. Mé nou pa pozé nou kèsyon pou sa ki dèyè, ou pran Mak 5 vèsé 19, paskè fò nou gadé an kabèch-la. É a pa li tousèl, a pa li tousèl. Mak 5 vèsé 19. I pa pèmèt li, mé i di: Alé an kaz a-w, owa séla ki ta-w, é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i touvé i té tini konpasyon pou vou. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi dè ban nou balan. An pa di ay two vit, an di balan. Balan, pou mwen di, kon yo ka di an gran fransé, kontrèbalansé tout sé mové lidé-la. Tou sa kè nou ka sipozé, mé ki pa vré. Tou sa ki pa kay adan kad a sa kè ou vé kè nou sav. É wi, fò nou balansé sa ki pa bon é pran sa ki bon. Wi, gadé sa. Gadé pawòl a-w, paskè adan-y tini sous a lavi-la. Ouvè entèlijans an nou, Papa, mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou kay li on gran pasaj ki ka touvé adan Mak 5 vèsé 1 a 20. É adan rakontaj-lasa ki èksèpsyonèl menm, ka nou ka aprann si sa yo ka rélé gran kontwovès-la, mé osi si pwisans a Jézi? Mak 5 vèsé 1 a 20. Yo rivé pa asi lòt bò a lanmè-la, adan péyi a sé Gadarényen-la. On fwa kè Jézi débaké dè bòt-la, on moun té ka vin pou kontré-y. I sòti adan sé kavo-la, on lèspri ki pa té sen té pran-y. Nonm-lasa, sé adan sé kavo-la kè i té ka rété, é pon moun pa té pé maré-y menm évè on chenn. Pas souvantfwa, yo té mèt fè adan pyé a-y é yo té maré-y épi dé chenn. Mé i té ka pété sé chenn-la é krazé sé fè-la, é pon moun pa té tini fòs pou maté-y. Vèsé 5. I té toulong alé, lannuit kon lajouné, adan sé kavo-la é anlè sé montangn-la, ka kriyé, ka mèt kò a-y an bobo évè dé wòch. Sé dèpi olwen i kay vwè Jézi, é ka kouri pou jwenn li. I mété-y ajounou douvan li, é i rélé fò toubòlman, ka di: Ka ki tini antrè mwen é vou, Jézi, Gason a Bondyé ki ho pasé pli ho? Tanpri souplé, an non a Bondyé, pa fè mwen soufè. Paskè Jézi té ka di: Sòti dè nonm-lasa, démon! É i mandé-y: Ki non a-w? Léjyon sé non an mwen, sé sa kè i réponn li, paskè nou a plizyè. Vèsé 10. É i ensisté onlo, ka mandé-y dè pa voyé-y andèwò a péyi-la. É té tini la, an dirèksyon a montangn-la, on gran chèptèl a ti kochon ki té ka pakajé. É sé démon-la té ka mandé-y dè ba yo favè-lasa, alé owa sé ti kochon-la pou nou sa pé antré adan yo. Vèsé 13. I di yo: Dakò. É sé démon-la sòti, yo antré adan sé ti kochon-la, é chèptèl-la plonjé désann dèpi sé désant an pik-la pou tonbé adan lanmè-la. Té tini apépré 2000, é yo néyé kò a yo adan lanmè-la. Séla ki té ka okipé yo dè ba yo manjé-la, yo chapé kò a yo, é yo bay lavwa si sa ki rivé la adan lavil-la é sé chan-la. Sé moun-la vin vwè sa ki té pasé. Vèsé 15. Yo vin owa Jézi, é yo vwè sala ki ni pousuivasyon, sila ki té tini léjyon-la. I té sisit, i té abiyé, é i pa té ka dékoud. É sé moun-la touvé yo pèd lakat. Séla ki vwè sa ki té rivé, yo rakonté yo sa ki té rivé démonyak-la é sé ti kochon-la. Alòs, yo di Jézi: Tanpri souplé, kité sèktè-la. Vèsé 18. Kon i té ka baké adan bòt-la, sila ki té ni pousuivasyon-la mandé èskè i pé rété évè-y. Jézi pa pèmèt li dè rété évè-y, mé i di: Alé an kaz a-w, owa séla ki ta-w, é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i touvé i té tini konpasyon pou vou. Vèsé 20. I pati, é i bay lavwa adan Dékapòl-la si tou sa kè Jézi té fè pou li, é yo tout touvé yo èstébékwé. Si sa ki fèt lannuit-la avan sa si lak-la ou pa té pé oubliyé-y, rivé la adan péyi a sé Garazényen-la, landèmen maten-la, li osi, sa té fò menm. Sa yo ka di nou la si istwa a démonyak-la, jan yo ka dékatyé tou sa ki rivé, men sa ka déchiré-w, monchè. Men wi, yo ka di-w i té ka viv adan sé kavo-la, é i té ka mèt tout kò a-y an bobo épi dé wòch. Pon moun pa té tini fòs pou maté, sé sa yo ka di, sé sa kè nou li adan Mak 5 vèsé 4 la. É sé a moman-lasa kè i kontré Jézi. Monchè, i kouri jwenn Jézi. Ola sé disip-la té yé? Yo pa di nou ayen si yo. Pétèt kè yo té chapé kò a yo. É lè ou vwè nonm-lasa, nonm-lasa, démonyak-la, lè ou vwè i rivé owa Jézi, i mété ajounou douvan'y. É sé mo-lasa yo ka di nou mété ajounou, adan vèsyon Bib an fransé kouran la, ében sa tiré dè vèb grèk la, proskinéo. Yo ka tradui sa an jénéral pa adoré, ouben prostèné, ki vé di mété'w ajounou. I ka sanm sa kè nonm-lasa, ében, i rikonnèt kè Jézi, sété on moun ki té pé édé'y, on moun ki té pé vin a sèkou a'y. Men lè ou vwè i ouvè bouch a'y, sé démon-la ki té adan'y yo kriyé apré Jézi, ki malgré sa, i tann apèl o sèkou a nonm-la. Lè ou vwè kè yo mandé Jézi otorizasyon-la dè alé adan chèptèl a sé kochon-la, Jézi di yo dakò. Tout chèptèl-la, apéprè 2000 bèt, yo plonjé désann dèpi sé désant an pik la pou tonbé adan lanmè-la, é yo néyé kò a yo. Pou sé mèt a sé bèt-la, monchè, kay lajan kay yo pèd, monchè. Yo pèd tout pou tout. Yo ka fè, kon yo ka di an gran fransé, faillite. É men sa ki kriyan adan istwa-lasa, sé kè sé démon-la té sav ègzaktèman ki moun ki té Jézi. É yo sav osi kè yo pa té ka fè lèpwa douvan'y. Yo pa té pé rivalizé épi Jézi. Sé pou sa yo té ka di : tanpri souplé, monchè. É yo di sa a dé fwa, Mak 5 vèsé 10 é Mak 5 vèsé 12 la. Tanpri souplé, fè sa nou ka mandé'w. A tou lé kou, yo té sav kè i té pli fò ki yo. É istwa-lasa ni dé biten ki pwòp ki adan'y. Dabò pou yonn, i ka montré nou on pakèt biten ki pa sen, ouben dé biten ki sérémonyalman ki pa sen, dapré lwa a Tèstaman Pasé la. Sé kavo-la é sé mò-la yo pa té sen. É nou pé li sa adan Nonb 19, vèsé 11 é osi vèsé 16 la. Si ou té ka senyé, alòs ou pa té sen. É nou pé li sa adan Lévitik 15. Sé kochon-la sété dé zannimo ki pa té sen. Lévitik 11, vèsé 7. Zòt pé ké manjé chè a kochon-la, ki tini kòn a'y ki fann, é pyé a'y fann an dé pati. Men sa kè yo ka manjé la pa ka rimonté dè lèstomak a yo pou alé an bouch a yo é pou kè yo maché'y. Sé pa on zannimo ki sen. Onlo moun ki ja li pawòl-lasa, pawòl ki ka vin dè Bondyé li menm, yo ké ja di an kè a yo, é pétèt menm an bouch a yo : men ka Bondyé ka rakonté la, pa ni vyann ki pi bon ki sa. Sété on ti parantèz pou montré jous la nou pé alé. Men byen pli lwen ankò fò nou alé. Men wi, pou pa nou rèsté adan tout grabataj-lasa si sa ki pa sen la, tini bokantaj-la antrè sé fòs-la ki ka fè sa ki byen é sé fòs-la ki ka fè sa ki mal. Jézi, ka i ka fè, ében, ka chasé sé démon-la. Nou pé ba Jézi 2 pwen pou sa. Sé démon-la, yo ka tchouyé sé kochon-la. É la, nou pé ba Satan 2 pwen pou sa. Sé zabitan-la ka mandé Jézi dè pati. 2 pwen pou Satan ankò. Men Jézi ka voyé nonm-la ki konyéla i géri, bay lavwa si sa kè i fè pou'y. É tini 3 pwen pou Jézi. Adan dé ou twa aspè a istwa-lasa, nou pa té jen paryé kè nonm-lasa sé té ké on misyonè, men asiré pa pétèt i té tini on istwa pou rakonté. Mé alòs, mi on kèsyon pou nou tout. Ka nou pé woté kon èspwa dè istwa-lasa si pwisans a Jézi, pwisans kè Jézi tini pou rédé nou, kèlkanswa sé lalit-la kè nou ka viv la ? É wi, Bondyé sé on Bondyé ki pwisan, on Bondyé ki kapab fè sa ou ka konprann kè i pé pa fè. Ou adan on lalit èvè on biten ki ka dominé'w, Jézi kapab libéré'w. Ou malad, Jézi pé géri'w. Ou ka pléré, Jézi pé siyé tout dlo ki ka koulé dè zyé a'w. Kèlkanswa difikilté-la, Jézi sé solisyon-la, sèl solisyon-la. Menm si ou ka bougonné, Jézi ka tann byen, vrèman byen kon i fo, é i sav sa kè ou ka viv. É i la èvè'w pou rédé'w. Nou ka bout konsa pou lèson-la é nou ka priyé Papa. Papa, ka an pé di ankò dòt ki mèsi, mèsi anpil. Mwen aprann anpil adan lèson-lasa. Sé pa lapenn mwen sanblé anpil zafè a téyori. Adan pawòl-la, ou ka ban mwen tout sé réyalité a lavi-la. Ou sé chimen-la, vérité-la é lavi-la. É sé adan chimen-lasa pou nou rété. Sa byen wi, si ou ka kwè kè tini on sèl Bondyé. Sé démon-la, yo ka kwè osi, é yo ka tranblé. Bondyé pa mandé nou dè tranblé, mé fò nou tini lakrentitid dè li. É wi, lè ou tini lakrentitid a Létènèl, ében, ou koumansé antré adan sajès. Wi, di'y fò, ankò pli fò. Bay lavwa si sa kè Bondyé fè. Bay lavwa si sa kè Bondyé fè pou vou. Paskè kon pou démonyak-la, i kapab dè kasé, dè pété tout chenn, tout chenn ki ka maré nou si chimen a lanmò-la. Mèsi anpil, Papa, pou bèl lèson-lasa. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.